Assalamu aleykum va rahmatullahi taala va barakatuhu. Tabrik ha'a hayni Ramazanne vuzaka. Allahee gırgıng'us arzu hav'u vodun sivar aqqas. Yəni Allahee buyurmuş hı'iyne qaydal Ramazanna vaz bıkır haa'as, inşallah Rahman. Habisaat gırgıng'us mançis imkan vodunbı, gırgın mazikbı vodunbı, ne kasar kılınır, gecere hınca cigabı, kubar ha'asın cigabı. Amma Allahee həşdiyle insanar yoxlamış haa'as. Gırgıng'us imkan vobna. Yişin borc vodun. İmamaaşe hucooyiy eyhe, imamaaşiqa qabı, ilyobzur, hamanbışe uvhuyn vasiyatıs əməl hı'ı. Gırgıng'un borc vodun man, sivar aqqıy. Yəni qaydal Ramazanna vaz yerine yetirmiş. Ögiyn xhinne deşodun həşdiyle. Şok'le gırgıng'uk'le ats'a vodun, ögee maa dağamiyvalla vaxt. Manbı zak'le g'acuyinbı. Yişde nişençe ilğeç'u həşdiyle, həşdiyne vaxt. Ögiyne vaxtal co hakikat bak. Yik harbekin geç yaz kahi. Ögee hamana dağamiyvalla vaxt. Kubar ha'as, sivar ha'as hassır deş. Aqqaqqa manbı, alimar yişin co abkın, avqu, surgun hav'u co. İmamar xivaaşee dyugulenba darsbı hele oka, dyugulenba sivar aqqaqqa. Uşaxaaşe maktabee sivar aqqaqqa, mə'əllimaaşe şammu iloğa aqquyn sivar co. Həşdiyle Allahılqa şukur, hayna maa yugna co vobna Allahee şas imkan. Hamançika gora gırgıne musurman milletıs canan sağvalla arzu haa'as vobna yişde hayne sa. Şi Allahee hamanbışik'le, manbışe opk'ul darınce hı'iyn co şak'le ats'axhece. Allahne ögiyl vodun gırgıda. Hamançika gora həşdiyle hayne Ramazanne vuza, inşallah Rahman, sivar aqqa. Alimar vobunbı, ne kasar kalenir. Şavke kıdğına enit mançis tabar kolumna. Medrese vodunbı, uşaxar hayk'an medrese, qətqəs, Q'uran xət qıxhes, mançis imkan vodunbı gırgıne nişis. Allahıs şukur. Ögee məxüd ıxha deş. Ögee azan usun hassır deş, man kar ha'as. Həşdiyle Allahee ina yüce şas huvu. Hamançika gora xədın şukur ha'as ıkkan. Mançin hı'rmat uşaxar, qonum-qonşu, gırgıng'uk'le muhabbet oka, nişko dolanmış oka. Düzne yəqqıl apk'ın, mançile icona kardeş. Allah vergin yüz abav kesukkan. Hamançika gora vobna hayna Ramazanna vaz Allahee co hav'u. Yişde Peyğambarna, sallallahu aleyhi va sallam, hadis vobna. Şavaayiy siv aqqı, mane insanaaşis Cennetee yat. Varata vodunbı, doyuka ico ayında sekeret uzak. Lazada çiba amma, şok'le gırgın yugda ats'axhes habisaat. Gırgın xalq'ıs imkan vodunbı Q'uran qətqəs, uşaxar Q'uran nail haa'as. Gırgıne sahni milletık yişde derayn hı'rmat şaman için çok. Yizda minnat vobna. Allahee huvuyne yəqqıl, düzne yəqqıl çok. Merıng'una paxıliyvalla hidyaa'o. Qonşuyka düz hark'ır, alimaaşika hark'ır yəqqıl, hucooyiyva manbışika k'ırı olsu. İnşallah Rahman, habisaat gırgınçis imkan vodunbı. Allahee hayna vaxt qabı vobna şi yoxlamış haa'as, nen-nene yəqqı'n alhaa. Hamançika gora gırgıng'us nasihat yizın, nişisne, zak'le g'acu vodun eyhe. G'ırı gyaqqe imamaaşiqa, g'ırı gyaqqe alimaaşiqa. Allahılqa şukur. Amma manbı, alimar yişin, Dağıstan həşdiyle gırgıne nişile havadun uca. Maşallah, şimdi Arabistan nişile co, şençile gucnan vodun yişin habisaadın hadisbı, habisaadın darsbı, habisaadın medresebı. Qədəqqə vodun institutbışee, ne için akını, aspiranturabışee qədəqqə. Ögee man karbı nene ıxha? Bıl deş, alada vaki, ıkkan deş, ıkkan deş. Gırgıda Allahne yəqqı'lqa qaha, man imkanbı. Amma mançil co fıkır haa'as ıkkan. Allahne yəqqı'l zarafat şeyin, aspiranturabışee q'abıl ha'as dekkan, mə'əllimar, telebabı, gırgınbı. Hamançika gülmüş ha'a, amma hamançika gora fıkıramış vuxhes vukkan. Düzne yəqqıl hakkı dora. Xahiş ha'a vodun yizın. Zak'le xətta dağamiyvallabı g'acu, yetimiyvalla zıdak dene. Herkekana izin vorna. Hamançika gora axır xayır yişda yugda kadınını xətta. Cuhudun azı şu ki. Düzne yəqqı'lqa, imamaaşilqa, alimaaşilqa, kubulqa, sivulqa fıkır hevle. İnşallah, hayne Ramazanne vuza gırgıda Allahee gırgıne nişike xalas haa'as, şavus qısmatta sivarıd aqqasınbı, inşallah. Gelecek oku vuxhes, yugba vuxhes, sana-sang'uka muhabbet oku. Ya Allah, nah beni, yişde Peyğambarne, sallallahu aleyhi va sallam, yəqqı'n, cevabımın yəqqı'n gibi olsun. Qısmat almışız, ya Allah.